Allez, musidɓe, assalamu alaikum, grand merci, hein. On jaaraama, Biro. Awo. Eyi, no hay fii? Hiɗon e jam? Hiɗon e jam? Yimɓe e jam. Amu, wiyeteende assistance humanitaire d'urgence. Miɗo kiki ɗo, miɗo nande e ɗum. Awa, Allah jaaraama. Ɗon anndi Mariama Touré? Touré, Mariama Touré. Journaliste jo. Awa, ko kamɓe hewti ka mon ɗo. Awa. Annde haray ko inneteeɓe Général Aminata o jooɗiiɓe Conakry neldi on ɗo nafaka. Saaku ɗiɗi maaro. Fii mooɗon e ɓeynguure mon nde nani. Awa nani. Haray ko ɓee ɗo wiyetee Mariama Touré. Mariama Touré. On jaaraama. Ɗum no lam bamba mi yeñaami. Wona mokko ma kadi ko neene Mariama Daba mi wiyete. On e jam. Ko koyɗe muusa tan, mi mo waawata, neene, miɗo jooɗii ɗo. No hay fii? No hay fii de. Allah ɓeydu afiya. Allahumma amiin. Awa. On jaaraama. Barka, barka, barka. Awa. Ɓannane lanɗo haa ɓe ngurnde tan. Haa mi waawata. Mi ara, tettere on tigi noon. Awa. Naa non. Kono. O, ko onon jeyi. Min. Iñay son hola chef secteur on, ko onon jeyi. Min, tim. Ko onon tun jeyi. Du'anaade. Ɓeydure nde fof ko heɓay du'anaade. Allah waɗu barke e mooɗon. Amiin. Allah yo on pool, woto on pool. Amiin. Allah yo on pool e jama on. Amiin. Allahu jalan ɗo on. Terke Allah batte ma Allah e annabiijo makko on sabu nulaaɗo subaaɗo Muhammadu. Amiin. Ka ɗuma, ka ballon kadi yo Allah okku en de. Amiin. Merci donc à cette maman. Merci à nos millions de partenaires. Merci à Général Aminata pour l'accompagnement. Chaque personne peut apporter un plus à un citoyen de la Guinée qui souffre énormément. Une maman, regardez, elle a mal aux pieds. Elle est assise sous le soleil qui est ardent. Elle demande de l'aide. Tout de suite, j'ai vu un véhicule garé pour la remettre un montant de 5000 francs d'euros, de 5000 francs guinéens. Et nous avons garé le véhicule de l'ONG. Dori. Merci à tout le monde. Merci pour l'accompagnement. Donc, Biro, menen men hewtuno ka mooɗon fii haray waltagol on nani. Awa nani. Jooni mi yeɗi ɗo saakuuji ɗiɗi maaro, ko onon jeyi. Awa debbo. Haray ko arkise mon ni nani. Awa nani. Haray ko Général Aminata neldi men mbuuɗi yo men soodu maaro. Ɓay men holli ɓe meɗen yaltude fii waltagol miskinaaɓe. Awa debbo. Tuma wo tuma ɓe waltoto men golleeji ɗin. E ngal ɗo kadi ɓe neldi men mbuuɗi yo men soodu maaro. Awa. Haray ko non, haray kadi ko arkise mon woni. Jooni mi wayntike nani. Awa, on jaaraama nani, Biro. Barka. On jaaraama, no woɗɗi, ko ɗum waɗi hewton ka. E law ala. Ko ɗum waɗi hewton ka. On jaaraama. Ko ɗum addata on ka travaux ɗo? Eh? Ko ɗum joƴƴini on ɗo? Mi waawata, neene. Mi waawata. Awa. Koyɗe ngal kadi acci 12 waawata, mi hee ko muusi, mi hee ko si. Ko ɗum joƴƴinta on ɗo? Ko hino ko mi ɗaɓɓon ɗo. Mi boppu yahi. Ɓe fof yahii ka naakooji. Mi tawi ko min tun. Min kadi mi ara ɗo, mi jooɗoo ɗo, mi toroo Allah ɗo, mi toroo arsike ɗo. Waaw. Julɓe Allah ɓen okkoran mi. Waaw. O yiyan miɗo hocca ɗii ɗoo ɗoo naane. Ko ɗum joɗɗini. Waaw. Barka na. Awa. Merci à vous, mesdames, messieurs. Faites comme vous, hein. Awa, on jaaraama, barka, barka. Restez. Waaw. On jaaraama, barka, barka, barka. Allez, mes amours. Bye bye.